আমি কতদিন কইছি পিছে দি ডাকতায় না, আমি কোনোবায় বারই গেলে পিছে দি ডাকতায় না, তারপর পিছে দি ডাকো। আমি তো তোমারে ডাকতাম চাই না পিছে থাকি, তুমি আমারে ডাকতে বাধ্য করো। আচ্ছা, আমি ডাকতে বাধ্য করছি, আমি ডাকতে কিলা বাধ্য করলাম? হুনো, আমি দেখছি তুমি রুমর ড্রেসিং টেবিলর সামনে বই আমার চেইন আতাআতি করায়, চেইন দেখরায়। এখন আমি দেখি আমার চেইন নাই, তুমি আমার চেইন লইয়া কই যাও গিয়া? ও, ওখান দেখিলিছো তুমি, ওখান দেখিলিছো চেইন লইয়া যাইরাম, চেইন যেহেতু লইয়া যাইরাম দেখিলিছো, ঠিক আমার বাসা থাকতো, জানো দরকার, চেইন বেচি। কিতা মাতো ইতা? আমার চেইন তুমি বেচতায় কেনে গো, আমার তো শখর চেইন, তুমি কেনে বেচতায়, ইতা কিতা মাতরায়? শখর চেইন, আমার একটা ইম্পর্টেন্ট দরকার আছে। তোমার ইম্পর্টেন্ট দরকার কিতা ইখান আমি বালা করি জানি। এরে, তোমার কারণে একটা সোনার গহনা ঘরর মাঝে আর নাই। আমার একটা মাত্র সোনার চেইন আছে, ওখান তো নিয়া তুমি বেচিলিরায়। তোমার আল্লাহর দোহাই, চেইনটা নিয়া বেচিও না, রাখো। আচ্ছা, আমি বুঝলাম না, কিতার লাগি কান্দো? আমার ইম্পর্টেন্ট দরকার কইছি, নিয়া বেচতাম, চেইন থাকি কিতা অইবো? থাকিয়া কোনো দরকার আছে? আমার অখনে টেকার দরকার, আমি এর লাগি নিয়া বেচতাম, ঠিক আছে? কিতা ঠিক আছে? কিতা ঠিক আছে বুঝছ না? এই দেখলেন, সাত্তিয়া তো বেশি মারবে না, বেশি সাত্তিয়া কোনো তর্কে ঠিক পাবে না। কিতা বুঝা? সাত্তিয়া তুমি আমারে মারবায় নি? মারো। বিয়ার 3 দিন বাদ থাকি তুমি আমারে মাররায়। আমি তো সব সহ্য কররাম। কিতা বল? আমি তো তোমারে বালা পাইয়া বিয়া করিয়া আইছলাম। এরে, ইতা ডায়লগ আছে না। বুঝছো? অতটা মারার বাদেও ঠিক অইছস না। তোরে ঠিক করতে পারলাম না। আমি হেরান অই গেছি তোরে মারতে মারতে। তার বাদে তুই ঠিক অস না। আচ্ছা, যাও। যা অইছে, এখন দেখি চেইনটা দাও। চেইন কই? চেইন, চেইন দেখি দাও, দাও, চেইন। চেইনটা দিলাও এরকম। চেইন দাও। একটা সোনার গহনাও আমার বাকি নাই। সব নিয়া তুমি বেচি বেচি জুয়া খেলাইছো। চেইন দিলে, ঠিক আছে। আমি টেকা কই পাইতাম? টেকা আনিয়া দে, কি মন চাই। সম্ভব না রে গো। সম্ভব না হইলে না। চেইনখান দেওয়া যাইতো না। আমার ইম্পর্টেন্ট দরকার। কই না? তোমার ইম্পর্টেন্ট কোনো দরকার নাই। তুমি চেইন নিয়া গান কেমন করবে? আমার লগে মজা করবে না। না, মজা করবে না। আমার চেইনটা দাও। আমি কইলাম না, তা দেওয়া যাইতো না। তোমার ইম্পর্টেন্ট কোনো দরকার নায়। তোমার শরম করে না নি? তুমি বউর গহনা বেচিয়া তুমি জুয়া খেলাও, তুমি নেশা করো, তোমার শরম করে না? না, আমার শরম করে না। নেশাখোর আর জুয়াখোরর কোনো শরম কিতা? হ্যাঁ? কিতা উল্টা পাল্টা কথা? ওই, শরম তোমার কিলা থাকতো? তুমি তো হায়া শরম একবারে ধইয়া খাই গেছো। আচ্ছা, ওই যে ঘরর ওটা ওটা চুরি করিয়া তুমি নিয়া জুয়া খেলাও, নেশা করো। ঘরর বাইর পকেট থাকি তুমি টেকা পয়সা নিয়া নেশা করো, জুয়া খেলাও। তোমার শরম করে না? তোমার লাগি ঘরর মাঝে এক বিন্দু আমার সম্মান নাই। আমি সবর গেছে অবহেলিত। এর বাদে তো আমি তোমারে কিচ্ছু কই না। আমারে দোষ, আমারে দোষ চিন্তা করো। এই, তুই বাগিয়া আমার লগে বিয়া করছস। তুই বাগরা বেটি, তোরে কিতা মান ইজ্জত সম্মান দিবা? তোরে সম্মান দিবা? আমি বাগরা বেটি? এই, তুই বাগিয়া বিয়া করছস না নি? তুই যদি বাগিয়া বিয়া না বইতে, তে তারা তোরে অপমান করতো, অপমান করার সাহস হইতো? তুমি আমারে ওখান কইতে পারলায়? কারণ কি? এখন সব দোষ আমার অই গেছে। এ, তোর দোষ নায় নি? তুই যদি বাগিয়া না আইতে, আমি কত বালা দাম একটা বিয়া করলাম নে। বিয়া করলে কেন কত টেকা পাইলাম নে। যে কোনো সময় তারা টেকা নিয়া, একটা টেকা তুই একবার তোর বাপর টাইন আনিয়া দিলেও, তোর বাপর টাইন আনিয়া দিতে পারতে না। আচ্ছা, একটা টেকা, তোরে বিয়া করছিলাম না? বিয়া করছিলাম না, আমি তোরে দেখাবো। আমি তো ভাবছি তুই বিয়ার বাদে তোর বাড়িত তনে টেকা পয়সা আনিয়া দিবে। হজু তুমি আমারে দুষরায়, তুমিও তো আমারে বালা পাইছলায়, তুমিও তো আমারে বড় বড় আশা দিছলায়। আর ও আশা করি তো আমিও তো তোমার হাত ধরি গেছলাম। আমার বাপরে ফালাইয়া, বইনরে ফালাইয়া, আমি এর কথা চিন্তা করছি? আইজ আমি ঘরো আমি তো অইতো, ও যে তুমি আমারে তো নাই না। আচ্ছা, তুমি যে আমারে কও আমি আমার বাপর গেছে টেকা আনিয়া দিতাম। কোন মুখে, কোন মুখে আমি তারার গেছে টেকা চাইতাম? যে বাপরে আমি আমার এখন কই না, তুই সুন্দর করি বুঝাইয়া। তুই বিয়া করতে এখন খরচ লাগে। এই টেকা তোমার সেই বললো। আমার বাবা একটা ব্যবসার কথা কইলে তো আমার কত সিস্টেম আছে। আমি তো কত কত সিস্টেম আছে। আমার তো তুই আনতে না এখন। তুই আনিয়া আমারে টেকা দিতে না। আমার মাথা না, আমার মাথা নষ্ট করে। আমার কথাটা বুঝো, আমার তো ই মুখ নাই, আমি তো বাগিয়া আইছি, আমার মুখ আছে নি যে খুজতাম টেকা পয়সা? এই হাতার বাদ দিয়ে আমি তো মা বলতে পারি না। যে রে, তুমি যে আমারে বারবার কইরায় আমি আমার বাপর বাড়িত থাকি টেকা আনিয়া দিতাম, আমি কোন মুখে আনিয়া দিতাম? আমি যদি এখন টেকার লাগি যাই, তারা আমারে কাটিলাইবা। কেনে কাটিলাইতো? তুই কিতা ই বাড়ির ফুড়ি নায়? তোর কিতা ই বাড়িত হক নাই? হ্যাঁ? আছিল তো, কিন্তু এখন আর নায়। কিলা থাকবো? আমি তো বাড়ির মান ইজ্জত মারি এই, আমার কামড় তাই কইতে না করি। তোর বেলা তোর বাড়ির মানুষ, যে আমার কামড় তাই কইতে না করি। হ্যাঁ? আমি যেটাই কথা বলবো, আমার বাপের যা, বলো, বলো। চেইনটা দিলাও, তোমার আল্লাহর দোহাই, চেইনটা বেচিও না, আমার খুব শখ। চেইন বেচতাম না, আয়, আমি সুন্দর করি বললাম, আমার চেইন বেচতাম না, টেকা দিতে হবে। টেকা দিতে তুই দিতে পারো, চেইন বেচতাম না, টেকা। কি রাগ করছে? ইজ্জত, মান, সম্মান সব শেষ। ধুলার লগে, রাস্তার ধুলার লগে মিশাইয়া দিছে। ই বাড়ির যে মান সম্মান আছিল, শেষ। আচ্ছা, তারে পড়ালেখা কম করাইছি, তারে পড়ালেখা কম করাইছি? তারে টেকা পয়সা চলাফিরার লাগি কম দিছি? স্ট্যান্ডার্ড ভাবে চলাফিরা করছে। স্ট্যান্ডার্ড একটা ফ্যামিলি দিত না, শিক্ষিত ফুড়িয়া, এখন মাস্টারর ফুড়িয়া, উচ্চ বংশর যে আমার সামনে। ই এক মাত যে প্রতিদিন মাতো, হ্যাঁ, প্রতিদিন ই এক মাত মাতলে কিতা অইব? বিয়া তো অই গেছে, অই গেছে না। এখন আর মাতলে কিতা অইব? বিয়া অই গেলে আমি মাইনা নিছি নি? আমি মানছি নি? তো না মানার কিতা অইছে? বিয়া অই গেছে। বিয়া যদি অইতো না, তো একটা মানামানির ব্যাপার আছিল। এখন বিয়া অই গেছে, মাইনা নেওয়া লাগবো। প্লিজ, কি জাত ফুড়ি লইয়া আইছে? কোন জাত? ছোট লোকর ফুড়ি লইয়া আইছে। তুই ই বাড়ির ছোট ফুয়া। তুই তো এখন আগে দিয়ে খাটাইলে চলবে। আচ্ছা, তে এখন কিতা মাতরায়? হুনলে মনে কষ্ট পাইব। খাইতে কষ্ট হইব। কোন জাতর ফুড়িয়ে কষ্ট পাইব? লাথ মারি যে বার করিয়া দিলাম না আমি অখনো। গাঁও দেশ মানুষ হইয়া। যে সম্মান আর থাকতো না, বাগিয়া কোন জাতর ফুড়ি বিয়া, রাগারাগি কররা। প্রশ্নই উঠে না। মাইনা নিতাম। মাই গো, ইতা মাত মুখে দি বার অই গেলা। কোন জাতর ফুড়ি, ছোট লোকর ফুড়িরে ও বাড়ির বউ হিসাবে মাইনা নিতাম? গলাত দড়ি দিলাই। এর বাদে ফুড়িরে ই ঘরর বউ হিসাবে মাইনা নিতাম না। বুঝলাম না, ইতা কোন ধরনর মাত কথা হে? তারা একজনে আরেকজনরে বালা পাইয়া বিয়া করছে। এখন তুমি যদি মাইনা নিলেও কিতা আর না নিলেও কিতা, তোমার মানা আর না মানার মধ্যে কেউর আয় যায় না। খানোকা সংসারর মধ্যে অশান্তি করিও না, বালা লাগে না। প্রেম কইরা বিয়া করছে, সম্পর্ক কইরা বিয়া করছে না? হে কিতা, আমার ভাই কিতা, ইমন কিতা, ইমনর কেরিয়ার কিতা, হে করে না কিতা। ওটা করে, ওটা করে। হে নেশাখোর মানুষ, মাতাল, তারে তো ও ফুরিয়ে ফটাই সটাইয়া কুনু রকম আমরার ফ্যামিলির খানা তাইছি। তুমি আইয়া আমার বুঝ হয়ে গেছে, আমার ফ্যামিলির বুঝ হয়ে গেছে, আমার মান তুমি কেনে তার মাত মাতরায়, হে আমার শুনতে ভালা লাগে না, কই যাইতে আসলে যাইবা বাড়িত। কই যাইতাম? রাস্তা পাইবা গিয়া। ভান্ডারির দোকানো চা খানিত যাইরাম না আমি আইজ কয়দিন ধরি যাতাই। হে যেদিন ঘটনাটা ঘটাইছে, এর বাদ তনে আমি ভান্ডারির দোকান ছাড়ি দিছি। কেনে? তোমার কিতা আবার সাতটা, তুমি যাও না কিতার লাগি? ভান্ডারির দোকানো গেলে মাইনষে কিতা কয় জানো নি? কয়, "কিতা বা? তোমার ভাই যেন ফুরিরে বাগাইয়া লইয়া আইছে। কেমন চলের? বালা চলের নি? ঠিক মতো সেবা যত্ন করের নি বা? খানি বানি আগুই সাগুইয়া দেয় নি? ছোট বইনর লাখান দেখরায় নি?" ইবায় তো উপরে দিয়ে ফু দে, আর তলে দিয়ে আঙ্গুল দে। কেনে? তোমার মুখ নাই নি? তুমি কিতা মাততে পারো না নি? তুমি কইলায় না কেনে, হ্যাঁ? তোমার ভাই ওই সম্পর্ক করি বিয়া করি লইয়া আইছে, বাগাইয়া গিয়ে আনছে না। কেনে, মাতলায় না কেনে? এরে হুনো, আমি তো ইতা মিছা মাততাম নায়, বুঝছো? অত বেইমান মানুষ আমি না। আসমানো চান উঠলে বুজে রাখা যায় না, ইতা সকলেও দেখে, বুঝছো? আর তোমার লাখান নায়, তোমার লাখান এলাকার মানুষ সকল পজিটিভ নায়। ও যে সম্পর্ক করিয়া বিয়া করছে, তুমি কইলায় যেন মানুষে কর বাগাইয়া আনছে, ইতা তোমার লাখান মাইন্ডে হকলে দেখইন না। অইছে, ইতা কত ধরনের মানুষে কততা মাতে, ইতা তুমি মাতিও না। তুমি এই কথা না, ইতা তুমি বন্ধ করিলাও। তুমি ই লাইনে দিয়ে মাতিও না, আমার ভালা লাগে না। আমি মাতি তো কইতাম। জীবনেও নায়। হ্যাঁ, না, জীবনে না। তো বিয়া হয়ে গেছে তিন মাস, এখনো মানামানি রইল নি, হ্যাঁ? আমার কথা বুঝো। 30 বছর যদি হইছে, 3 বছর যদি হইছে, এর বাদে ছোট মেয়ে মাথা নাই। দরকার মনে করলে ইমন দিমু, উসমানীত অবস্থা নাই, ঢাকা মেডিকেল তারে। আচ্ছা, আমি বুঝি না, তাইন যদি তান বউটা লইয়া যদি সুন্দর সংসার করতে পারইন, যে চালাইয়া যদি থাকতে পারইন, তোমার সমস্যা কিতা? কুনান থাকতো? ও বাড়িত নি? ই বাড়ির একটা মান সম্মান আছে, ই বাড়ির একটা ইজ্জত কামাইছি আমি, আমার বাপে একটা ইজ্জত কামাইছিল, আমার দাদা একটা ইজ্জত কামাইছিল, বুঝছো? এই বংশর একটা মান সম্মান আছে, তাই ই মান সম্মান মাথা ফাটা নাই, ই অধিকার তার নাই। মান সম্মান জুড়াইবার অধিকার তার আছে, কিন্তু খুয়াইবার অধিকার তার নাই। তোমার ভাই যখন নিশা করে, তখন মান সম্মান যায় না, আর বেটিরে বিয়া করি আনছে, তাহলে মান সম্মান গেছে। হারামজাদা চলের কই, তারে দিয়া কিতা করতাম? হুনো, ফরার ফুরিন্তর উপরে দুষ দিও, নিজে তারে ঠিক করো। তোমার ভাই ঠিক নাই, ফরার ফুরিন্তর দুষ ধরতে লাগে, হ্যাঁ? আমার তো দুঃখ হে যেন বিয়া করছে ইতা না, আমার দুঃখ হে বাগাইয়া কেনে বিয়া। বাগাইয়া বিয়া করায় তো আমার তো প্রবলেমে ধরছে, ওখানে তো আমার কষ্ট লাগে। তুমি যাইবায় না, আমি যাইতাম দুটি, আমি যাইতাম না। বাড়িত তো যাইতাম অইব, খান করে বলি বেটি, ও একটা আমার সামনে। বুঝছো? আমার সামনে আইলে তো কত ডাক আহো কিতার লাগি? আই রে বাবা, 2 টাকা খালি অফার আর অফার। ইতা অফার আমার একটা সময় আই রে বাবা। বন্ধ থাকো। এরে হুনো, এই বেটিরে সাইলেন্ট করবায়। আমার সামনে তো আয় না। বুঝছো? আমার সামনে তুমরা লাইব না। আরে এমন ছেঁচা ছেঁচমু, উসমানীত অবস্থা নাই। সাবধান করিয়া দিলাম। ঠিক আছে, আমারে সাবধান করি দিলায়, বুঝলাম না তো। আমারে শাসাই দিবা। আমি কিতা করতাম? তোমার ভাইয়ে করিলিলে বিয়া, তখন ভাইরে আটকাইলায় না। দেখলায়? মান ইজ্জত শেষ। বারে গেলা গিয়া মানষর সামনে মুখ দেখাইতাম কিলা? নানান জনে নানান কথা মাতে। কারে কিতা বুঝ দিতাম? আর কারে কিতা কইতাম? আমার আর মান ইজ্জত আর রইল না। হারামজাদা কি কামটা করলো, হ্যাঁ? মান ইজ্জত আর রইল না। হারামজাদা করলোটা কিতা? আম্মা, আপনার চা। কিতা? আম্মা? আমি তোমার কোন দিনের আম্মা? আর কোন লয়ের আম্মা? তুমি আমারে আম্মা ডাকো কেনে? আম্মা, আমি আপনারে আম্মা ডাকতাম না, কিতা ডাকতাম? চুপ! খবরদার কইছি, তুমি আমারে আম্মা ডাকবায় না। কিতা ডাকতাম? লেলাইও না আইয়া। কইরাম, আমি তো আপনার ফুয়ার বউ, আমি তো আপনারে আম্মা ডাকবো। কেনে? বড় ভাবি তো আপনারে আম্মা ডাকইন। আপনে তো এত কিছু কইন না, তে আমি ডাকলে সমস্যা কিতা, আম্মা? বড় বেটিয়ে ডাকলে কেনে কইতাম না? কইতাম কিতার লাগি? আমারে এখন বুঝাও, কিতা কইতাম? হ্যাঁ, আমি দেখিয়া হুনিয়া বাছিয়া হুনিয়া বড় বউরে আনছি, তোমারে তো আমি আনছি না। তুমি আমারে আম্মা কেনে ডাকতায়? আর হুনো, তুমি আমার মান সম্মান ইজ্জত খুয়াইয়া আইছো। তোমারে আমি কুনো সময় মানিয়া নিছি না, কুনো সময় মানিয়া নিতাম না। তুমি আমারে আর কুনো সময় আম্মা ডাকবায় না। আপনে আমারে মানিয়া নেউক্কা আর না নেউক্কা, যত আমারে দেখইন না কেনে, আমি আপনারে আম্মা ডাকমু। চুপ, একদম চুপ। ইনো লেলাইবায় না, ইনো লেলানির জাগা নায়। বাতেশার মন কুনো সময় গলতো নায়। আচ্ছা আম্মা, ইতা এখন বাদ দেইন, সময় অইলে সবতা বুঝা যাইব। অউ নেউক্কা আপনার চা। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। আম্মা, আম্মা, আমি বুঝছি না আম্মা, বেখেয়ালে পড়ি গেছে আম্মা। বুঝছি না মানে? তোমার এখন জানো কি থাকতে জানো নি? তোমারে যে মানিয়া নিছি না এর লাগি তুমি আমার নয়া শাড়িত অখন পড়াইলায়। বিশ্বাস আর কিতা, তুমি আমার দুশমনি মিটাইতায়? আম্মা, বিশ্বাস, আল্লাহ। চুপ! বেয়াদব বেটি কুনানোর, খারাপ বেটি কুনানোর। কি একটা অবস্থা দেখো চাই। সইবে না রে, সইবে না। তুই কিতা আমারে জ্বালাইয়া মারার প্ল্যান করি রাখছত? তোরে মানিয়া নিছি না দেখিয়া? মানষে কইরা নি, যারে মারতাম না আতে, তারে মারমু ভাতে। আম্মা, বিশ্বাস করইন আম্মা, আমি ইচ্ছা করি ফালাইছি না। চুপ! আম্মা, বিশ্বাস করতাম। আম্মা, বিশ্বাস, আম্মা, বিশ্বাস করইন, আমি ইচ্ছা করি ফালাইছি না। তুই আমার সইবে না। কাজ করবে না, কইয়া দিছি। তোর উপরে আমার অভি খুব খারাপ আছে। আম্মা, আমি বুঝছস না, কিন্তু আমার অত দামি কাপড়, আমার অত দামি শাড়ি তুই নষ্ট করছস। আমি ইচ্ছা করি আমার কেটে দিছস আমার কাপড় তুই। আমারে এখন বুঝা, বেয়াদব ফুরি, বেত্তমিজ ফুরি, কোন থাকি আমার কপালে আইয়া জুটছে? আমার ফুয়ার লগ ধরিয়া আমার ফুয়ার জীবন নষ্ট করছে, আমার জীবনও নষ্ট করি লইব এখন। আম্মা, আপনারা খালি আপনারার জীবনর চিন্তা করইন। আমার জীবনর চিন্তা তো একবারও করইন না। আমার কিতা অইলো আম্মা? আমার জীবনর কিতা অইলো? আমি কিতা পাইলাম? কিতা, তোর জীবন কিতা? তোর জীবনে কিতা অইছে? তুই খাইয়া দাইয়া দিব্যি ঘুমাইলে, তোর আবার জীবন কিতা? আপনারার একটু কিচ্ছু অইলো না, আমার মায়ের আপনারা একটু তোর তোর করতে আমার দিলে নষ্ট হয়। আম্মা। ঘটনা। হ্যাঁ? ঘটনা। ও বাবা রে, পুত রে, তুই আইছস নি পুত? তোর বউ আমার নয়া শাড়ি, নতুন থাকি আনাইছি। কিতা করছে? আমারে জ্বালাই দিছে, গরম চা বানাইয়া। আমার আস্তা সাইড জ্বালাই দিছে। এ, কিতা বে? খাই দিতা। বিশ্বাস করো, আমি ইচ্ছা করি ফালাইছি না, বেখেয়ালে পড়ি। এটা বেখেয়ালে করছে? তোর কেন না? এই, তোর কেন না? আরে বিশ্বাস করো, এটা তো অ্যাক্সিডেন্ট, আমি ইচ্ছা করি ফালাইছি না, আম্মা। আপনি বিশ্বাস করুন। আমার তো লাগের না নি, তুই ইচ্ছা করি ফালাইয়া কইরে ইচ্ছা করি ফালাইছ না, আমারই কাছে ছিল। এটা আমার শাস্তি দে, আমার শাস্তি দে। বিশ্বাস করো না, আম্মা, আপনি আমারে ভুল বুঝরা, আম্মা, আমারে ভুল বুঝবা না। আমি ইচ্ছা করি না। ওগো, তুমি আমার বুঝে যাবো, আমি ইচ্ছা করি ফালাইছি না, বিশ্বাস করো। এই, আমি তোর সবতা বুঝি গেছি। সকালে যে আমি তোর চেইন লইয়া গেছিলাম, তুই তো আমারে কিচ্ছু কইতে পারছস না, আমারে কিচ্ছু করতে পারছস না। চাইছত আমার মারে এখন জ্বালা দিতে, নাই নি? এই, বিশ্বাস করো না, তুমি আমারে ভুল বুঝবা। বিশ্বাস কর, তোর বিশ্বাস কর। আম্মা, আপনি একটু বুঝে যাবেন না, আপনার তোর বিশ্বাস কর, তোর এই বিশ্বাস কর। তুমি আমারে খালি ভুল বুঝছেন। তোর বিশ্বাস কর। কেমনে অ্যাক্সিডেন্ট? আমি আমার লাগি চা লই আইছি। তুই বার্তায় তো দেখা দিলে না, দিলে না। এর মানে কিতা? আমারে, আমার যে পেটে, আমার মারে তুই মারতে চাইছ না? খান্তিস না? বাবা রে, বাপর তুই কুনতাও পাইলে না। ওলা বউ শাসন করে নি। ই কিতা কথা? আমি তো আমার বাপর লাখান অইছি। সকলে কয় আমি আমার বাপর লাখান করি। আর তুমি কও আমি বাপর লাখান অইছি। বাপর লাখান তো বেটা অইছস ঠিক আছে, কিন্তু বাপর আমল খাইছত তুই কিচ্ছু পাইছস না। তোর বাপে যদি আমার লগে রাগ করতা, আমার লগে যদি কাইজ্জা করতা, আমারে যদি মারতা, এটা তোর লাখান, এটা বিলাইর লাখান, এটা লাখান ফুটাইতা না। বাগর লাখান গিয়া ধরতা। বাগর লাখান ধরতা? বাগর লাখান গিয়া ধরতা। আম্মা, আম্মা, এটা তো সেই বাগর। তোলা ধরতা। এই, না, না, সরি, সরি, সরি। আল্লাহ, আল্লাহ। আরে, এটা তো বাগর। আরে, এটা কি লাখান? আমি তো মরি যাই পড়ে। আইলো তুই মরতে না। তোর গুইল গন্ডার। এ বেটা, ফুট দেখিস তো, রাতে দুঃখ হইবে। আমার রাতে খাবে। আর কত? তুই আমার মারে গরম চা করে মারি। জানো? আমি ইচ্ছা করি এটা করছি না, আমি ইচ্ছা করি। এই, থাকো না, থাকো না। এই, তোর বাবা ওকে কথা দিচ্ছি না। আমি ইচ্ছা করি ফালাই দিলাম। ওর বাবা ওকে একটা কাগজ দিব। আচ্ছা, আমি এক কথা কই। ওখানে না মার দিতে, তুই আসলে কোথায় গেলে না রে ভাই? এটা বল। ও মা কিনা মারে মারে। বড় লিয়ে যা, বড় নিয়ে বুঝাইছ বলা। তোরে বুঝাইতাম। আমার বাবা। বিয়ার সব হইতো। মাই গো, মাই, আই চেক দিন আসি নাসি। আমার তো আর ঠিক আছে, বাপর লাখান অউক আর না অউক, আমার লাখান ঠিক অইছে। ইস, আমার অত দামি কাপটা ভাঙি দিল। আচ্ছা, যাই হোক, কাপ একটা ভাঙি গেছে, ভাঙি যাউক। ইলা যদি গরর সকলে মিলি অত্যাচার করি, সোনা চানারে ইনো থাকতা না, তেন বাগাও লাগবো। কার পাল্লাত ফসনে চিনছনি না, কোনো পাতে সে আমার নাম। আমি ছলে বলে কৌশলে তোমারে বাড়ি থাকি বিদায় করবো, দেখবায় নে গো পুরি। ওই দেখো, আফার বাড়ি দেখা যায়। আও না, কতদিন ধরি আফারে দেখলাম না। তো একে দেখতে যে জানে টানের আব্বা। কিতা কইলে আবার কোথায়? আফারে দেখার লাগি জানে টানের, আফারে দেখতাম। কোন আফার বাড়ি? ওর তো, ওর তো। নানি। এই, তোরে আমি 100 দিন কইছি। একমাত্র ফুড়ি তুই আমার নাদিমা, আমার আর ফুড়ি কোন নাই, মরি গেছে। ইতা করো কেনে? তাই না আমার কিতা করো? কিতা করতাম কিতা আবার? আমার কোনো ফুড়ি নাই। ফুড়ি তুমি একমাত্র নাদিমা, হিগু মরি গেছে। আব্বা, আফায় কিতা করছে? তুমি আফার উপরে অত রাগ কিতার লাগি? আফা কিতা করছে? আফার উপরে অত রাগ আফার কথা কইলে তুমি আমারে মারো খালি। এই, কইলেও আমি তোরে মারি না নি। তোরে না কইছি কোনোদিন ইগুর নাম আমার সামনে লইতে না। আর ইগে কিতা করছে তুই কেন জানোস না নি? যেতা করউক, আমার বোন তো। তোমার বোন তো, তোমার বোন না নি? কম মাত, বেশি আমার লগে মাতবে না। ইগে আমার বংশ বনিয়াদর মাঝে চুনকালি টেন ধরিয়া দিয়া গেছে গি। ইগুর নাম ওই যে রাস্তাঘাটে সিয়ান ফুড়িরে খালি মাইরো, মানষে তোমারে বালা কইব। কুনু মাত আমার মাতবে না ই ফুড়ির সম্বন্ধে আমার লগে। কিতা কইছি বুঝছো? ইগু মরি গেছে কইছি, হুনো, তাই তো। তোমার লাগি মরি গেছে তোমার ফুড়ি, আমার লাগি আমার বোন জিতা আছে। আবার ওলা ধরিয়া দিমু দুইটা, চিনছস নি আমারে? চাইছ ইগুর মাত আমার সামনে মাততে। ইগে করলো কিতা? ছোট থাকি ফাইল্লা সিয়ান করিয়া ইগুরে লেখাপড়া হিকাইয়া খুব মানুষর মতো মানুষ করলাম। আর অখন কিতা করছে? আরক ফুয়ার লগে বাগিয়া গেছে গি। হগুর নাম তুই আমার সামনে লইরে না নি? আর কইরে তোরে মারি কেনে? তোরে আরো মারমু যদি ইগুর নাম লইবে আমার সামনে উবাইয়া। আব্বা, ভুল তো মানুষে করে। আফা বালা একটা ভুল করি গেছে, তার লাগি আফার লগে তুমি ইতা করতায় নি? এই, কত বড় ভুল করছে তুই কেন জানোস নি? তোর বইনে কত বড় ভুল করছে। যদি বালা মাইনষর ফুয়া ইগুর লগে যাইতো গিয়া, তে কইলাম নে, ঠিক আছে, গেছে জমিদারর এক ফুয়ার লগে, মিনিস্টারর এক ফুয়ার লগে। গেছে কার লগে? নিশাখোর এক ফুয়ার লগে। ও করু, মাত তুই আমার লগে, মাত তুই। আব্বা, আফা বালা একটা ভুল করিছে, একবার লাগি তাইরে মাফ করি দেওয়া যায় না নি? মানি লাও তাইরে। নিশাখোরর লগে গিয়া নি মানি লইতাম, হ্যাঁ? হিরোইন খায়, বাবা খায়, ইয়াবা খায়, কিতা খায়। তুমি কিতা অস্বীকার করিলিতায় নি? আমি ইগুরে ত্যাজ্য পুত্র করিলিছি, ইগুর নাম আর আমার সামনে তুই মুখো লইবে না। আমার সুমি নাই, মরি গেছে। আব্বা, তুমি ইতা কিতা মাতো? আফারে কিতা তুমি কোনোদিন মাইনা নিতায় না নি? না, আমি কুনুদিনও ইগুরে মাইন্না নিতাম নায়। যদি আমি মরি যাই আর আমার মরার খবর পাইয়া ইগু আয় নানি, ইগুরে আমার লাশ দেখবার দিবে না। আর তুই বইন করি স্বীকার করবে না কোনোদিন ইগুরে। আব্বা, তুমি ইতা কিতা মাতো? আমি যেখান কইরাম ওখানো আমার কথা ফাইনাল। ওখান আর আয়। চাইছ নাই ভাই, আর কি? দরদ বাজা পড়ি যা তোমার। কিতা বেটা, তুমি দেখি বাক্কা সময় থাকি ইনো ঘুরাঘুরি কররে, বুঝলাম না কিছু, কোনটা তোর ভালা লাগে, কইতে নি কিছু? তেরা বাবা হুন, টেকাউকার কথা কইস না, টেকাউকা নাই আমার কাছে, আত খালি। দূরো গো মাইজি, একবার তোমার কথা লাগে। তুমি অইলায় নি ঘর পুড়া গরু, ঘর পুড়া গরুর লাখান, সিঁদুরে মেঘ দেখলেও ডরাও। আমি কি যাইতাম মানুষর টেকার লাগি? টেকার লাগি আইছিস না, তে তুই কিতার লাগি আমার সামনে ঘুরাঘুরি কররে? না, কইরে গো মাইজি, ও মাই, তুমি কিতা? ও যেন বাগিয়া বেটি, আমরার বংশর যেন নাম চিহ্ন বিচ্ছিন্ন করি দিছে। বাড়ির যে মান সম্মান যে ডুবাই দিছে, ও বেটিরে কিতা মাইনা নিছো কিতা? কিতা মাতস বেটা? আমি ও বাগিয়া বেটিরে মানিয়া নিমু? তুই ভাবলে কিলা ইতা? তোমার তো চলাফিরা না তোমার লাগে নিরাই নিরাই, নীরবতা, নীরবতা ভালা। বুঝছো? অন্য জাত মনে অইলে নাই। আগুন জ্বলল। তুফান, তুফান কি বলি? ঘূর্ণিঝড়র মতো খেপাই কাপড়। চিন্তা করিস না, শুরু করি দিমু। আর কিতা মাতস তুই? আমি নিরাই গেছি গি? তুই তো জানোস না, তোর সামনে তো দেখাই না। আমি আফরকে বেটিরে যা শায়েস্তা করি, ইতা চিল্লির উপরে রাখছি। কিতা মাতস তুই ওখানে? না গো মাইজি, এর ভোল্টেজ বাড়াও। আরো? অয়, ভোল্টেজ যদি বাড়াও না, এই বাগিয়া বেটি বাড়ির মান সম্মান মারছে। এই, তুই তো কই রে? ছোট ভাই, ছোট ভাই। আর আমি চালাই যাবো। আইলে, তাই আমার কোনো কথা বলি। এই, ছোট আচ্ছা, আপনি এটা আমাকে কেন দিচ্ছেন? কোন বউ? আপনি কোন বউ? কই থেকে নিবি? ওই, ওই, ওই। ছোট এই খরচ কিতা? উঠো। টাকা যাবে, এই বলতো। তোমার কত ভালো থাকে। চুপ করিয়া, বসে। আমি কই দিতাম পারি? তোমার বাড়ি আমি কিতা বলতাম? আম্মা, আম্মা, আপনার পুয়ারে একটু বুঝাইন। ঠিক আছে। আম্মা, আম্মা গো, আপনে আপনার ফুয়ারে একটু বুঝাইন না, আম্মা। কিতা বুঝাইতাম? তাইন আমারে খুব প্রেশার দিরা, আমি আমার বাপর বাড়ি থাকি 2 লাখ টেকা আনিয়া দিতাম, আম্মা। 2 লাখ টাকা কিতা? আম্মা, যেভাবে কইরায় লাগে তুমি আমার ফুয়ারে তোমার বাপর বাড়ি থেকে 20 লাখ টাকা আনিয়া দিলায় গা। আম্মা। মাত্র 2 লাখ টাকা চাইছে। তাইলে দিলাও না কিতার লাগিয়া? আম্মা, আমার সম্ভব না। এই হুন, আমার মার কান্দাত কান্দিয়া কোনো লাভ নাই। টেকা 2 লাখ আইনা দিবে, নাইলে যেবায় আইছস ওবায় বাড়ি গেলে, বুঝছোস তো? ই বাড়িত তোর কোনো ঠাই অইতো না। ইতা তুমি কিতা মাতরায় পাগলর লাখান? আমি 2 লাখ টাকা কই থাকি আনিয়া দিতাম, আম্মা? আমি বাপর বাড়ি থাকি কিলা আনিয়া দিমু? বাপর বাড়ির লগে তো আমার কোনো সম্পর্ক নাই। সব তো তোমার লাগি আমি বিচ্ছিন্ন করিয়া আইছি। তে আনবায় কিলা? ফকরানীর ফুড়ি আনছি নু, ফকরানীর ফুড়ি। ইলা গিয়া দেখো মানষে বাপর বাড়ি থাকি আইনা কত তাদের কুলায় জামাইর বিপদ আপদ। আম্মা, ইতা কিতা মাতইন? ছোট ভাইর বিপদ? ছোট ভাইর কিতা বিপদ? তাইন তো টেকা নিয়া নিশা করবা। দুধ মারতে। এনজয় কর। এনজয় করতে করতে তো ব্যবসা শিখবো। এই, তুই তো দেখি ভালো বলে আনতে। এই, তোর কিতা কইছিস না। তাইলে আমি কিতা কইছি? আরে ভাই, কোন ব্যাপার? এই, বড় বাচ্চা, এই টেকা আইনা দিবি। টেকা যদি আইনা দিতে পারো তো এই বাড়িটা। আমি টেকা আনিয়া দিতে পারতাম না। কোনটা বলা দেখছস তুই এটা? টেকা দিতে পারো। আম্মা, আমি টেকা কই থাকি আনিয়া দিতাম? আমার পক্ষে টেকা আনিয়া দেওয়া সম্ভব না। আস্তে মাত। আস্তে মাত। তোর বাপ পাই গেল, যে সাল লাখান টেকা দিত। আমি তো ওই রকম আমার বিয়া করতাম, বিয়া মানে কত টেকা দিত? তোর বাপে আমার ওই, এই, তুই অত ফকির, অত ফকির? ও বাবা, হুনো। কি গো? তোর প্রতি আমার খুব কষ্ট লাগে, খুব দুঃখ লাগে, দরদ লাগে, বুঝছোস তো? কিন্তু কইতাম পারি না, সইতাম না। এমন এক ফুড়ি আনলে, এমন এক মহিলা আনলে এই বাড়ি। ফকরানীর ফুড়ি নেই। আনতে দিয়ে তারা বুঝে বাজে আনতে নাই। কান্দিস না, কান্দিস না। ও মাইজি, অত ফকির নায়। 10 লাখ, 20-50 লাখ টাকার সম্পত্তি আছে। এ, ওটা বিশ্বাস করতে নি? আম্মা, কইতে নিবে না। ওই গো, 20-50 লাখ টাকার সম্পত্তি তো আছে, চাইলে দিতে পারে 2 লাখ, 5 লাখ টাকা। আমি তো মাতি। এই কিতা? হে আমার পোয়ায় সামান্য কয়টা টাকা চাইছে, মাত্র 2 লাখ টাকা। দিলাও না বাপর বাড়িত থাকি আনিয়া। 2 লাখ টাকা দিলেই 2 লাখ। তোর আমি তোমারে টেকা দিতাম না। কে বাড়ি গেলি? তুমি যদি আমারে মারো, কাটো, জবো করিলাও, এর বাদেও আমি তোমারে 1 পয়সা টাকা দিতে পারতাম না। দেখো। কত আমি আমার বাপর বাড়ি গেলে আমার বাপে মারবা, কাটবা। হে কাম তুমি আমারে মারিলাও। আমি আমার বাপর বাড়ি থেকে টাকা আনিয়া দিতে পারতাম না তোমারে। টাকা দিতে পারতাম না। আবার ক, আবার ক। দিতে পারতাম না। আমি দিতে পারতাম না। এই দিতে পারতাম না। আম্মা, আম্মা। আমি তোমার দুটো পাইলি না বেটা। এই, ও আম্মা, আতো দুখ পাইলো। তাইনি বাড়িতে। তাই তাই পারছি। আতো ইয়া, জেলা, জেলা ওই না। ওগো, কিতা? তোমারে তো আমি বিশ্বাস করি। খাও তো। তুমি আমার কথা উঠাই দেবো। খাও তো, তুমি টেকা দেও। ওবে না, ওবে না, ওবে না। আগে মনে হয় বেটি সিনেমা না। সিনেমা মনে হয় কথা আগে, জানি, টেলিভিশন কথা। নাটক সিনেমা করতা না। অভিনয় ছিল। বালা তো অভিনয় ছিল। ইতা, এই, কত অভিনয় তুমি, তুই বাস্তবে করতে না। তাইলে তো নাটক সিনেমা কিতা তুমি করতে। বাকি কি? যাও দেখাই নি। আমি যাইতাম না, আমার লাশ পড়ে দিবি থেকে আমি যাইতাম না। তুই আমি না। তোমার হাত ধরে এই জায়গা পড়ে যাইতাম না, মানে আমার যাওয়ার জায়গা না। একবারে দিতে কথা বুঝলি। তোর বাড়িতে গিয়ে টেকা লইতে না, ইয়া তোর বাপরে কইবে, তুই টেকা না আনলে তোরে আমি তালাক দিবি। আর যদি টেকা লইয়া আসতে তো ঠিক আছে, সুন্দর করে সংসার করতে, নাইলে তোরে আমি তালাক করবো। যা করে, এটা মনে হচ্ছে। তুমি কি বললা? টেকা আনি না দিলে আমারে তালাক দিবা? অবশ্যই। এই, তুই তো টাকা আনলে না, তোর দরকার কি? ছাড়ি দে, ছাড়ি দে, ছাড়ি দে। এই তো বেটি দেখে কিতা করতে? ছাড়ি দে, ছাড়ি দে। মাত্র 2 লাখ টাকা। 2 লাখ টাকা মাত্র, মাত্র 2 লাখ টাকা। আমি 20 লাখ টাকা কইছি। চুষে খাইয়া যায়। মা, এই তো ভাই, বিবাহ চুষে খাইয়া যায়। যে মানুষ আবার বলে যে কিছু ডাকাও ঠিক না, চাওয়াও ঠিক। বুঝছো? তুই আবার কোনো মতো অন না, তোরা জানি কোনটা কোনটা তারা। ও সোনা মাই গো, এই বেটি দেখো, দেখি ওখানে আমার এই বেটি টান টানে বুঝলাম না। ও মাই, হ্যাঁ? এক স্পিডে যে যার দেখলাই, তেলেক তেলেক করিয়া যার গো মাই গো। ওই বেটা, ওই। ফাটালো থাকুলা হাজার গো মাই গো, মনে গো, ফেসাই ফেসাই গেছে। ওই বেটা, যে স্পিডে যার, নানি? ও মাই, হ্যাঁ? কিতা বুঝো, টেকা লইয়া আইব না? দূর বেটা, হকিন্নির পুড়িয়ে খান বইতে, মনে হয় না আনতে পারবো। আচ্ছা, যদি টেকা লইয়া আইও না, মাইজি। না, টেকা লইয়া আমার তো সম্ভব না। না, না, না। আমি কিতা চাইরাম না, তাই বলছি। কিতা? আমি চাইরাম তাই টেকা লইয়া আইতো না। বুঝছো? বুঝছি। টেকা লইয়া যদি আয় না, তে আমার ভাই এই মন দুটারে বালা কোনা হলো। ওইও। তোমার কি আর কিতা? আমার তো কিয়া? বালা কোনা খানো বড় লোক দেখিয়া। ওই। একটা ফুড়ি আনি। ওই, আন্না গেলে আমি মাইজি। যে দেশো ওটা নাই। এর বাদে ওটা নাই, ও দেশো ওটা পাঠাই দিই। সৌদি আরব, সৌদি আরব। তো উমরা। নিমন্ডে, নিমন্ডে। ওই উমরা হজ, চলো। ইয়া আল্লাহ, তোর মাথাত বুদ্ধি নি বেটা। বুদ্ধি না নি মাইজি? টেকা লইয়া আইলো। ও দেখো বা, শুনো, কি জাত গাছ অইছে, মেঘর কারণে, মেঘর কারণে অকল গাছ, অকল গাছ অই গেছে। আমার এক পুড়ি যে বাড়িত থাকে, দুম বেকার, ইতা সাত খাসিটি কাটতে দিলেই লইয়া যায় না। ওই বেটি নাসিমা, ও নাসিমা, ও বেটি, আইস, আইস, ও বেটি। যা। আব্বা, কিতা ডাকছিলা? ও বেটি, ডাকলাম যে তোমারে। ও দেখেন, বাড়ির সাইডে যে কত কচু, ও কচুর গাছ থাকার কারণে বুঝছো সব মশা। ইগুন্তারে একটু সাফ সুতরা করিয়া দিতে পারছ নি? বাড়িত কিতা করছ বেটি? তুই খালি খাই দে আর ঘুমাই দে, তোর আর কোনো কাম নাই। আমি কিতা করতাম আমি? দা গিয়া লইয়া গিয়া যা, আব্বায় কাটবো দেখবেন যা। এখন মেঘলা দিন জোঁক থাকে আব্বা। আমি কাটবো গো মাই, তোমারে জোঁকে গেলে তো তোমার রক্ত খাইলিব, কমাইলিব। আব্বায় কাটবো রে, লইয়াও দা গিয়া যাও। দেখলে যে অবস্থা, কচু, ও বেটি, এই আব্বা। যা, দা লইয়া গিয়া। আন্ডা মরে তো ভাববে তা খাস হচ্ছে, দেখবা তো আগ ঢুকে যাইব। আবার সাবধানে তো করো। দুঃখ তো রাখবো, আমি সাবধানে কাম করে, তুই দা লইয়া গিয়া, দা লইয়া গিয়া। আব্বা। হ্যাঁ? ও আব্বা। হ্যাঁ? সুমি আপা আইছইন। কে? সুমি আপা আইছইন। সুমি আপা? এ সুন্দর আছি মহিলা তুমি। এই সুমি, তুই কোন সাহসে ই বাড়িত আইলে? অখন মাতস না কেনে? আর কান্দস কিতা লাগি? আব্বা, আব্বা গো, তুমি আমারে মাফ করি দেও। আমি ভুল করছি আব্বা। আমি যার হাত ধরিয়া তোমরার মান ইজ্জতর চিন্তা না করিয়া ভাগিয়া গেছিলাম আব্বা। ও মানুষটা আমারে ঠকাইছইন আব্বা, আমারে দিন রাইত 24 ঘন্টা তারা সবে মিলি আমারে অত্যাচার করইন আব্বা, আমি আর সহ্য করতে পারছি না আব্বা, আমি বারোই আইছি আব্বা। অখন কান্দস কেনে? সুখর আশায় নু গেলে, নিশাখুর খুরর আতো ধরিয়া, আমার বংশ বুন্নাইতর মুখো মাঝে চুন কালি ডেন্ডুরা দিয়া গেলে, অখন তুই কান্দস কিতা লাগি? আব্বা, আমি যে ভুল করছি আব্বা, একটা ভুলে আমার জীবনটা শেষ হই গেছে আব্বা। ভুল যখন করছো না নি, তে গিয়া ভুলর মাশুল দেও। ইনো আমার বাড়িত কোনো জাগা নাই, ইনো কান্দা কুটা করিছ না। বারো আমার বাড়ি থাকি, বারো। আব্বা, আব্বা, তোমার আল্লাহর দোয়াই আব্বা, তুমি অন্তত আমারে বাড়ি থাকি বার করি দিও না আব্বা। আমার যাওয়ার জাগা নাই আব্বা, আমি কই যাইতাম আব্বা? একটা বার যাওয়ার সময় তুই চিন্তা করলে নানি যে আমার আব্বা, আমার ভাই, ইগো দেখাইতাম কিলা, আমি যে বাগিয়া আরোগুর আত ধরিয়া যাই? আর গেলে তো গেলে, কার লগে গেলে, নিশাখোর এগুর লগে তুই গেলে। আব্বা, আফারে ইলাখান খেদাইয়া দিও না আব্বা, কই যাইতো, থাউক না বাড়ি। আব্বা, আব্বা, যে মানুষের হাত ধরে আমি গেছিলাম আব্বা, মানুষটা আমারে ওটাউ কইছে না, আমি যদি 2 লাখ টাকা লইয়া না যাই, আমারে তালাক দিলাইব আব্বা। কিতা কইলে? 2 লাখ টাকা না লইয়া গেলে তোরে তালাক দিলাইব? ইলাখান যে ঘটনা ঘটবো নানি, ইখান আমি আগেও জানতাম। আমি তোর বাপ নায় নি বেটি? আব্বা, আমি ভুল করছি আব্বা। ভুল মানুষের হাত ধরে আমি বাড়ি থাকি বারই গেছি। ওটাতে আজ আমার অউ পরিণতি আব্বা। কিতা কইলে? 2 লাখ না দিলে নি তোরে ছাড়ি দিব? হে কিতা বিয়া কিতা ফুতুল খেলা পাইছে নি? তোরে বাগাইয়া লইয়া গিয়া তোরে বিয়া করছে। আর আমি মনে করছ তারে ওলা ছাড়ি দিমু? তারে আমি উচিত শিক্ষা না দিয়া ছাড়তাম না। আয় ঘরো, আয় ঘরো, আয় ঘরো। দেখরায় নি, আমার ফুরির কি একটা অবস্থা করে। আচ্ছা, তোমরা মানুষ নি? মানুষ না অমানুষ, কও ছাইন আমারে? আমরা মানুষ না অমানুষ? হঠাৎ করি এই প্রশ্ন করলায় কেনে? কিতার লাগি করছি তুমি দেখো। কিতার লাগি? হায়রে বাবা, বুঝাইয়া না কইলে বুঝমু কিলাখান? কিতার লাগি তুমি প্রশ্ন করলায়? আচ্ছা, ওই যে ছোট ভাইর বউ, বেচারি তার ফ্যামিলি ফালাইয়া, পরিবার ফালাইয়া আমরার ইখানো তাই আইছে কিতার লাগি? আমরা মায়া করতাম, আদর করতাম, স্নেহ করতাম, তো ইতার লাগি। সুখ শান্তির লাগি। আচ্ছা। এখন যে তোমরা সবাই মিলিয়া যে তাইর লগে অত্যাচার করায়, ইটা ঠিক না, বুঝছো? তাই আইছে কিলা? আমরা আনছি তাইরে দেখিয়া? আমরা না। তাই গেছে, বাংলা বাড়ির দাম নাই। বাগিয়া কিতা তাই খালি একলা আইছে নি? তোমার ভাই তো বাগাই লই আইছে। ওরে, আমরার নি গো ফুরি কম আছে? আমরা নি গো আস্তা দিন তাও থাকে, বড় তাই ঘুরে সাল্লা মাল্লা দিয়া। বুঝো না, ইচ্ছে আমরা করবো। জি না, জি না, একজনের পছন্দ সামনে আরেকজন। এ সুমি, সুমি, এ সুমি, বাবা, সুমি কই? কেনে, মনো নাই নি তোমার? তোর শরীর তো গন্দাইছে না, কিতা খাই আইছো? এ? তুমি দেখবা আমার শরীর, কিতা খাইয়া আইলাম না আইলাম, ওটা দিয়া, সুমি, সুমি কই? কেনে, মনো নাই নি তোমার? মারিয়া ধরিয়া না খেদাইলায় রাতে তাইর বাপর বাড়ি। তাইরে তো টেকার লাগি পাঠাইছি, টেকা লইয়া আইছে না? না। তাইর কত বড় সাহস, টেকা লইয়া আইছে না। কিতা বেটা ইমন? কিতা হইছে? চিল্লাইরে কেনে তুই? এ কত, টেকা লইয়া আইলো না? হ্যাঁ? কোন সময় তাইরে পাঠাইলাম, টেকা লইয়া আইলো? দেখলে নি? কি মামরতি বেটি, তুই যে একটা অর্ডার করলে, তোর অর্ডারটা মানলো নি? কিলা মানতো তে? তাইন আইছইন কোন জাগা তনে? ভালা জাগা তনে আইছইন? খারাপ জাগা তনে আইছইন। বেজাগার ফুরি, বেজাগার ফুরি তোমার অর্ডার মানবো নি? ওই, ভালা ঘরর ফুরি হইলে কি আর বাগিয়া আয় নি? ওই। আম্মা? আমার তো মনে কর নানি গিয়া তাইর বাপর বাড়িত ফিটিতাম। তাই টেকা লইয়া আয় না। হয় টেকা লইয়া আইতো, আর নাইলে ওখানো ছাড়ি দিতাম। কিতা মনে কর? ইখান আবার করতে পারবে? তোর তো আবার হউর বাড়ি। যাইতেও পারস তুই। অত বড় সাহস, অত বড় সাহস। আমি তাইরে কইছি মাত্র 2 লাখ টেকা লইয়া আইতো, এখনো লইয়া আয় না। ভাইসাব, আমি যাই। আমি গিয়া তাইরে ফিটিয়া আইমু, হয় টেকা দিতো, আর নাইলে ছাড়ি দিতো। তে টেকা দিবার হইলে না কোন দিন দিয়া আইবো? বুঝছো? ইটা না দিবার হাত। ইটা হলো কি এখন ফায়ার হইলে, একটু গরম হইলে নানি টেকা দিবা। আমার মনে হয় নানি আম্মা, তাইর বাপর বাড়ি গিয়া নি আমি ফায়ার হই, তাই টেকা দিব। আমার মনে হয় দিলাইবো। আম্মা। এমন এক স্টাইলে দিয়াও তুমি, বোকা তো। ওলা তো বেটা, ওলা তো। আম্মা। ওলা তো বে। আচ্ছা, আম্মা। আম্মা, তে আমি যাই। মাইজি, পারবো। ইগু তো ভেজাল করা জানে নি। টেকা উসুল করি আইবো, নাইলে কিতা? বাটাম দিব। কিতা পারবা? হ্যাঁ? কিতা পারবা? আম্মা। হ্যাঁ? ছোট ভাই তো আপনার ফুয়া। আপনার ছোট ফুয়া। আমার না তে কার ফুয়া? আপনারা দুইজনে ফাল লাগাইলা, যে জানে কুবুদ্ধি দিলা, হউর বাড়িত ফাটাইতে। ও, হুনো বেটির মাত। আসলে বেটির মাথাত কুন্তা নাই, বুদ্ধি বলতে কিচ্ছু নাই। একটা মহিলা কথার মাঝে বেশ কম করে, টেকা দের না। টেকা লইয়া আইতো নাকি বাদাম দিয়া। বাদাম দিয়া হে টেকা লইয়া আইতো। বাদাম দিয়া হে টেকা লইয়া আইতো? যদি উল্টা বাদাম খাইয়া আইতো, হ্যাঁ? হ্যাঁ? তারার বাড়ির ফুরিরে মাইরা তোমরা বার করিয়া দিছো, তারা কিতা তোমরার বাড়ির ফুয়ারে আস্তা রাখি দিবা নি? মাইজি গো। হ্যাঁ? মনে হয় প্ল্যান মিস্টেক হই গেছে। যদি ইমনে বাদাম খাইলায়? ওইও, ইটা তো ভাবছি না রে ফুত। আমি তো ভাবছি আমরা যেটা করলাম, তাই লড়তো না হিনো গেলে। না, ইতা সাহস করতো না। হ্যাঁ? জানে তো আমার ভাই। শিওর নি তুই? সাহস করতো না। সাহস করতো না। তাই বেটিরে তোমরা, খালি ছোট ভাইয়ে না, আফনে কত ধরনের কথা কইছইন ঠেকাইয়া ঠেকাইয়া, আত পর্যন্ত তুলছইন শরীলো। তুমিও কত ধরনের কথা কইছো, বাউর জায়গা রাখছো না। তারা তোমার ভাইরে আস্তা রাখি দিবা? বাগিয়া যদি আইতো না। বাগিয়া যদি আইতো না, তে আমরা কথা কইলাম নে নি কোনো? তুলো করলাম। ওই, ওই। তাই যেলাখান বাগবি, তার নাম লইয়া গেছে, ইখান মনে রাখে তোমার ভাই। তুমি কিছু বাড়িত এনে যাবা কিতা? তোমারে কইলাম কিতা, টেকা লইয়া যাইতায়। কত সময় ধরি তুমি বাড়িত তুমি দেখলায়? অখানো আমি, তুমি যাইরায় না দেখি আমি আইলাম। তোমার অত বড় সাহস, তুমি আমার বাড়িতও টেকা খুজরায়? হি? কুন সময়? নিবার লাগি আইলে আবার মাথা তুলি তুমি বাড়িত টেকা। কিয়র টেকা দিতাম? কিয়র টেকা কইতে পারছ না? আমি না তোরে ফাটাইলাম বে, 2 লাখ টেকা লইয়া যাইতে, আমার টেকার দরকার। তোমার যে কিলাখান টেকা দরকার, আমার বালা করি জানা আছে। তুমি একটা নিশাখুর, তুমি একটা জুয়াখুর। তুমি 2 লাখ টেকা নিয়া নিশা করতা, জুয়া খেলতা। তুই জানিস আমি নিশা করতাম আর জুয়া করতাম? আমি জানি না। সে তো আমি জানতো। দিতে বে, টেকা ম্যানেজ অইছে না, ওখান খ, আমার আর ভালো লাগে না। না, টেকা ম্যানেজ অইছে না। টেকা ম্যানেজ অইছে না, হেনে। তোমার সাহস তো কম না, তুমি আমার বাড়িতও আমার মাথা, হি? আমি তোমারে টেকা দিতে পারতাম না, কারণ তুমি একটা নিশাখুর। এই, তার মানে তুই আমারে টেকা দিতে নায়? তোর খেয়াল কিতা? তালাক লইলিতে? তালাক লইতে নি? ও, দিলাও তালাক। হেনে, তুমি তো আমারে পরিষ্কার করি জানাই দিলাইছো, আমি যদি টেকা লইয়া না যাই, তুমি আমারে তালাক দিলাইবা। দেও তালাক। আমি তোমার মতো অমানুষর সংসার আর করতাম চাই না। আমি বিশ্বাস করি তোমার আতটা ধরিয়া তোমার বাড়িত গেছিলাম। তুমি তো অত্যাচার করছো করছো, তোমার ফ্যামিলি সহ। এ, অভিনয় করছ? আমার টেকা দিবে, টেকা দরকার কইলাম, তুই টেকা দিস না কেনে? তোমার কানে দি হামায় না, কতবার তোমার আগে কইতাম, আমি তোমারে টেকা দিতে পারতাম নায়। পারতে নায়, না নি? না। এই, পারতে নায়? এই, পারতে নায়, পারতে নায়? সাবধান কইলাম, সাবধান। কত বড় সাহস, তুই আমার বাড়িত আইয়া আমার ফুড়ির উপরে আত তুলস। আত পা ভাঙ্গিয়া লুলা, ওখানো বান্ধিয়া রাখি দিমু। দেখউক্কা, আপনে আমার গুরুজন, মুরব্বী মানুষ, আপনে আমারে মারতা পারইন দুইটা, কুনু সমস্যা নাই, কিন্তু বাইন্দা রাখিলিমু, ই কথা যুদি কইন না, তে আমি মানতাম নায়। তে কিন্তু আমার রবিশ খারাপ অইযিবো, আমি কিতা করমু আমি নিজেও জানি না। রবিশ খারাপ অইযিবো, নিজেও জানি না কিতা করবায়, না নি? তুমি কিতা করবায়? কিতা করবায়? কিতা করমু কইলাম তো, আমি নিজেও জানি না কিতা করমু। ও বা, চাও ফুয়া, বুঝছো নি? মাতার একটা সীমাবদ্ধ আছে, ইখান আমার বাড়ি, ইখান তোমার বাড়ি নায়। তোমার বাড়িত গিয়া টেকা লইয়া তুমি যেতা যাতা করো, ইখান অই নবালীলা করার জাগা নায়। এই, তোর বাপরে বুঝা, আমার মিজাজ খারাপ অইলে কিন্তু তোর বাপরে কিন্তু মানতাম নায়। ও বাবা, মুখো লাগাম দিয়া মাতো। আব্বা, তুমি কার লগে মাতরায়, হি? একটা নিশাখুর অমানুষর লগে মাতার কুনু দরকার নাই, আব্বা। এরে গো বেটি, আমার মিজাজটা খারাপ করিলিছস। এই, খালি তোর বাড়ির লাগি কিচ্ছু মাতলাম না, বুঝছস নি? বাড়ির বল কুত্তায় করে, বুঝছস নি? তা তো আমি জানি, আমি তোমার বাড়ি থাকি বুঝি লাইছি কেন, দেখিলাইছি সব। এই, কিতা দেখিলিছস? কিতা দেখিলিছস? হুনিলা, আমার লাস্ট কথা হুনিলা। আমি তো কইছি, টেকা যুদি তুই না লইয়া যাস না নি, তে কিন্তু সত্যি সত্যি আমি তোরে তালাক দিমু। ইটা হুনউক্কা, আপনার ফুড়ি যুদি টেকা 2 লাখ লইয়া না যায়, তে আপনার ফুড়িরে রাখতাম নায়, অখানো ফাটাই দিমু ডাইরেক্ট, বুঝছস নি, তালাক দিয়া। ওই, ওই, ঠিক আছে, খুব সুন্দর কইছো। দেও তালাক। ও ভাই। দেও, অখন দিয়া যাও গি। এ, রাখ বেটি, আমারে বাদ বাদ। ও বাবাজি। যেলাখান টেকা 2 লাখ ম্যানেজ করো। বাবা রে। আপনার ফুড়ির সংসার যদি টিকাইতে পারেন, যেলাখান টেকা 2 লাখ আমি মানুষ, অমানুষর লগে সংসার করতাম চাই না। এটা নিশাখুর তুমি। নিশাখুর, জুয়াখুর। ধুর বেটি বন্ধ কর, কার লগে কিতা মাতরে? হে তার নিজর মধ্যে, হে নিজে দেখা যাবে। তুমি মনে করছো নি বাবাজি, তোমার দরবারো আবার ফুড়ি আবার যাইবো, আবার যাইবো দিমু নি মনে করছো। এই বেটি, তুই ইখান চিন্তা করিস না। কইছে না, তালাক দিলাইবো। তালাক দেওয়া অত সুজা ব্যাপার না, বিয়া করতে তোমারে ডং নি? তার এলাকার দেখো বিচার ফাঞ্চাইত আছে নি। হনো যাবো, ইয়া গিয়া দেখো। আয়, ঘরো আয়। আব্বা, কার নামে বিচার ফাঞ্চাইত জমা করতাম? কার নামে বিচার ফাঞ্চাইত জমা করতাম? কুনু লাভ নাই, মানুষ তো আমার নাই, আব্বা। মানুষ তো আমারে বেইমানি করিলাইছে। কি দরকার, আর বিচার করার দরকার নাই, আব্বা। আচ্ছা, ঠিক আছে, বুঝছি তোর কথা। ও ভাই হুন, আব্বায় তোর মামুরে ফোন দিবো, ফোন দিয়া চেষ্টা করা, ফোন গ্রহণ করা। আয়, আয় ঘরো আয়। বাপরে আর মাত হুন নাই, আমার বাড়িত ইয়া কি জানো, ইয়া, যাও বাপ। আমি কিতা কুনু ভুল করলাম? ইলা অত্যাচার করলাম। সে যদি মামলা টামলা দিলায়, তে তো আমও যাইবো, ছালাও যাইবো। ভালোবাসিয়া তো বিয়া করছি ঠিকউ, কিন্তু অত্যাচার করা এটা ঠিক অইবো না। আর আমায় তো কুনু সাপোর্ট দিলা না। তারার কথা হুনিয়া তে আমি ইলা অত্যাচার করা, এটা ঠিক অইবো না। ইস। ও মাইজি, তোমার ইমনে চিন্তার উপরে নাই দিছে। ওই ও। কিতা রে ইমন? অত চিন্তা কিতা রে ভাই? আমার কাছে লাগে তো তুই চিন্তার সাগরো ফইড়া হাবুডুবু খাইরে, কুনু কুল কিনারা পাইরে। কিতা ব্যাপার রে? হাছা কথা কইছো, আমি চিন্তার সাগরো পড়িয়া হাবুডুবু খাইয়ার। হ্যাঁ। একটা মানুষ আমারে ভালোবাসিয়া তার সব কিছু ছাড়িয়া আমার লগে আইলো। আর আমি যে ব্যবহারটা করলাম তার লগে, এটা করা কিতা ঠিক অইলো নি? ও কিতা মাতে ইমনে? আমি কিছু বুঝলাম না। অবশ্যই ঠিক অইছে। গেছে গি যাউক গি। যদি ছাড়িয়া আইতে পার, ছাড়িয়া আইবে। আমরা আরো বিয়া করাইমু। কিতা মাতস, কিতা কস বেটা? কথা তো এটা না। তাই তাইর মা, বাপ, ভাই, বোন সকল ছাড়িয়া আমার লগে আইলো। আর আমি যদি ইলা দুর্ব্যবহার করি, অত্যাচার করি। ছোট মিয়া, ও ছোট মিয়া। মাইজি, তুমি তার কথার উত্তর দেও। ও ফানি ফানি খাওয়াইলো নাকি তোমার ফুয়ারে? আমি শেপ পাইলাম না, তার ইতা মাতর উত্তর দেওয়ার শেপ পাইলাম না। কিতা রে বেটা, তুই শেপ পাইতে না? এ বেটা, ওই যে গেছিল অখানো, আমার মনে অয় কুনতা খাওয়াইলো নাকি আমার ফুয়ারে? ইনতে কিতা আমার ফুয়া দেখি, আমার ফুয়ার আরো মন হইয়া গেছে। মাইজি, ওই তোমার একবারে অস্বাভাবিক কিচ্ছু না। কিতা রে মন? তুই যে তারার বাড়িত গেছলি, তোরে কুনতা খাওয়াইছে নি? পানি ফড়া উড়া, শরবত উরবত ইতা খাওয়াইছে নি? ভাই, জানি কিতা তাই কিতা মাতো। তারা আবার খাওয়াইতো কিতা? আমি তারার বাড়িত গেছি, তারার বাড়িত বইছিও না। উবাত দুই কথা কইছি, মাইর করিয়া আইছি। তে রিল করলো কিলা রে ভাই? কুনতা ছওয়াইছে নি? তোর গাত একটা আত ছওয়াইছে নি? ভাইছাব, আমি তো মাইর করিয়া আইছি। টাচ করছে কি না ওটা যা, হুঁশ খান আছে নি বলছে। কি আর করছত না? না। মাই রে, খাওয়াই গেছে। হ্যাঁ? খাওয়াই গেছে, তারা ছওয়াই গেছে। দম লও, আমারে মাততে দেও। ও বেটাই মো। এই বেটি কইছে কি একটা কলঙ্কিনী। এই বুড় গলা যদি হুরুতা মুতা অয়, তে ওটা অইব বাগড়া বেটির ফুড়ি, বাগড়া বেটির ফুয়া। ইগুলার জীবন নষ্ট। জীবনে বিয়া দেওয়া যাইতো না। দেওয়া যাইতো না। ইস্কুলো, মসজিদো গেলে লগর ক্লাসমেট হকলে বাগড়া বেটির ফুয়া কইয়া গাইল দিব। ইগু গেছে গি যাউক গি দেন, আমরা আবার বিয়া করাইমু তোরে। আবার বিয়া করানি, কোনো বিয়া করিব। ও ভাই, এরকম। এরে, ও যে মুখতছর চাচা, তান বেটা তো সৌদি আরব। বেটার ফুড়ি কত নম্র বল। ওই, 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 ওই। বোরকা ছাড়া গর তনে বার অয় না, ওই। চউখ দিয়া ওটা তো চউখ পালাই দেয়, তাই চশমা লাগে, একটা আত মোজা, পা মোজা লাগে, বুঝছো? ও বেটির কাবিনর পয়সা কত দিছো? 5 লাখ টেকা। 5 লাখ টেকা। ভাইছাব, ব্যবহার। তো আমরা যে ডক্টর যে আমরা যে তেরা জমিন টুকরা, ও টুকরা বেচি, ওই টুকরা বেকামা, আলিছেড়া হিসাবে ব্যবহার করি। ও আলিছেড়া বেচি দিন। বেচিয়া তুমি কাবিনর টেকা দিলাও, জমিটি সারো আর বাতিল, বাতিল, বাতিল। পচা মাল রাখি না আমরা, এটা বাতিল। মুখতছর চাচা, মুখতছর চাচা তুমি। ও আলিছেড়া বেচি টেকা 5 টেকা আমারে দিও। হ্যাঁ? কিতা মাতিতা? এ চিন্তা করিস না, কিতা মাতিতা? আমি তো বুঝলাম তোরে না নি। আচ্ছা, দেওয়া লাগতো না আমারে। হ্যাঁ। ও, যেখানো বিয়ার মাত মাতরা, ইখানো টেকা দিতে অইব। দিব, মাই দিব, দিব। ইখান জাগা বালা। টেকার চিন্তা করে খালি। হ্যাঁ? ইখান টেকার দরকার। টেকার লাই তো ভাই, ইগুলো সাধারণ, ইখানো টেকা দিব না। টেকা দিব বলে। মান সম্মানর চিন্তা বেটা, মান সম্মানর চিন্তা, ও এটা ভাই, বুঝিস না। তোরে দেখমু কইয়া নি, লন্ডন পাঠাইতে। বেটারে কইমু, "চাচা, তোমার তো একমাত্র দামান অইব আমার ভাই। তারে লন্ডন পাঠানির ব্যবস্থা করো।" বুঝাইতে পারছি নি তো? বুঝছস নি তুই? কিতা কইতো? তালাক দিলাইতে। তে কিতা করতে? দিতে না তে কিতা করতে? যত তাড়াতাড়ি দিবে, তত তাড়াতাড়ি আফত বিদায় অইব বেটা। ওই, আর অইছে, ও যে কাবিনর টেকা। কাবিনর টেকার বিষয়ে তুমি তাইন যাইচ্চা মাতাত যাইও না। বুঝছো? তারা যদি যাইচ্চা মাতে, অথবা মামলা সামলাত যায়, তে 5 লাখ টেকার কাবিন কিলা আমি 1 লাখ টেকায় শেষ করমু, ইগু আমি বুঝমু। ই কিতা বা কইছো? আগে নু কইলায় বা বন্দর তেরা টুমা অখান বেচিয়া টেকা দিলাইবা কাবিনর টেকা। অখন দেখি আর মাত মাতো, 1 লাখে শেষ করি দিবা। আল্লাহ মাবুদ, তুই বুঝোস না কেনে রে ভাই? তেরা টুমা ইখান বেচিয়া যা পাইব টেকা, ইগু তো বেকআপ বে, বেকআপ, বুঝছো ওই? যদি নি 1 লাখ টেকায় কাবার করতাম পারি না, তে তেরা টুমার টেকা সকল কিনিয়া 5 লাখ, 5 লাখ দাম। ওহো। বুঝাইতে পারছি নি তোরে? আর যদি আমি 1 লাখ টেকায় শেষ করতাম পারি, তে আমি পুরা টেকা খরচ করার দরকার আছে নি? আর জাগা বেচার তো দরকার নাই। কোনো টেকা দরকার, 1 লাখ আর 2 লাখ টেকা পয়সা ওর পকেটো নাই। তুই তো আমার, আমার তো একটা টেকা দরকার। তো, তোর টেকা দিমু নে। আমার কথার হুকুম মতো চলিস। এখন আমি উকিল সাবর লগে মাততাম। বুঝছো? তুই কালকে দস্তখতটা দিলিস। ওইও। বাদ বাকি ভাইয়ে বুঝব। ইটা আমরা বুঝমু, তুই জানি চিন্তা করিস না রে। তুই কাল দস্তখতটা দিলিস। বুঝছো? বাদ বাকি ভাইয়ে বুঝব। তোর পয়সা দিব নে, দস্তখত তো আর 12 দিন তোর টেকা 10000 দিব, দে যা। 10000 দিলে অইব। তো কত? আমার টেকা দরকার 2 লাখ। 2 লাখ টেকা চুক্তি রাখতে। আছে রে বাবা, আমি ওই বলে, ওই বলে রে বাবা। মাইলি করে ঠিক আমার আইলি করে কমাইছি। বুঝছো? আরে বাবা, তুই বুঝছিস তারে বাবা। তুই বুঝলে তো আমি ঠিক আমি একটা বিজনেস করতাম, আমার টেকা দরকার। তুই কিতা আবার বিজনেস করতে, ইতা আমার জানা আছে। বিজনেস রে আর তো মরিয়া না নি। একটা নিয়া খাইয়া শেষ করি দিবায়। আরামজাদা। আগে তালাক দেও, টেকা পাইবায়। টেকা পাই নি। টেকা তালাক। দেখলা তো, বাগিয়া গিয়া কত বড় ভুল করছি। এক ভুলে আমার জীবন শেষ। জামাইর বাড়িত জামাইর ঘর করতে পারলাম না, বাপর বাড়িত দাম নাই। মানষে উঠিয়া কয়, "বাগড়া ফুড়ি।" আমার লাখান ভুল কেউ করবা না। যার আত ধরিয়া যাইতে চাইরা, হে আমার জাগাত চাইরবার চিন্তা করবা। যার লগে যাইতে চাইরা, আগে মানুষটারে যাচাই করবা, মানুষটা মানুষ না অমানুষ। আর সবচে বালো অইলো, ফ্যামিলির পছন্দে বিয়া করবা, তখন যদি কোনো সমস্যা অয়, ফ্যামিলির সাপোর্ট পাইবা। দেখলা তো, বাগিয়া বিয়ার পরিণতি।